نن موجود ان تحصیل گدر نا اسہ ہندنو علاقہ اس، ہرا کہ ارے تعلیم آن پسماندہ تخانو علاقہ ءِ، اور دانا اسکول اینو آن 4 سال مست ہم بند مسنے۔ دا ٹائم اسکا ہچو داڑے کہ ارے ٹیچر بتنے، بطور علاقائی مخلوق نا پاننگ ہندادے۔ اور کنتو دا ٹائما چناک ہم چنکا چنکا سلوک نمے نظر بننگ اٹی ءُ کہ دا ہمو تعلیم نا ہرا کہ ملاسی ءِ اوتے ہرفسا، اور ہردے سہب ئنا برسا اور تینا کہ ارے ٹیچر نا انتظار ءِ کرسا اٹو۔ لیکن داتے کن ایکشن ہلوکا دیر مروئے، اور داتا انت حال حقیقت آک مرور، داتے ببو نن کل ءِ ہرفن، علاقائی مخلوق اور چناتیان۔ ننا اسکول ءِ 4 سال مریک بند ءِ، اور ننا دہنے کہ دا اسکول ءِ 4 سال تے بند ءِ، ننے ماسٹر تفسہ۔ ننا ماسٹر اس اسک، اودے ہم بدلی کریر اسیکہ زڑدا، زڑدان پدا واپس دریر تہ ٹوبو آ، ٹوبو آن واپس خسر تہ زڑدا۔ اور مسئلہ مسائل دادے کہ داسہ دا چناک داڑے کل غریبو رہینگرہ، اور اسٹ تینا چناتے تو پیسہ اٹ خوانفنگ کپک۔ اور چناک ایلو اسکول آک داکا مروک ءِ کارہ ایڑے خوانر۔ ننا چناک ہنداکا ٹوبو آ ہننگ ٹی ءُ خواننگ کے۔ اور ننا چناک دا وخت آ لیکن بھاز ان پڑھ مسنو ہنانو۔ ہندا وجہ غان خواننگ کتنو چناک، اینو اوفتا ایج آک ہنانو۔ لیکن اینو چناک داڑے تو اگر کہ انت اسکول مسکہ، دا 4 سال نی پا، 4 سال ٹی چناک اینو چار جماعت تو خوانارہ، مونا ہنارہ نہ۔ سر، دراصل میرا عرض یہ ہے نا، سب سے پہلے ہم لوگوں نے اس کے بارے میں پورے علاقے کے جو ڈپٹی کمشنر ہیں یا علاقے کے جتنے بھی طبقے کے بندے ہیں یہاں پہ، تو ہم لوگوں نے اس کے اوپر مظاہرے کرتے ہوئے پورے جو ہمارے کلی کے جتنے بھی بچے ہیں، آپ ان کو دیکھ سکتے ہیں، کافی غریب طبقے کے بندے ہیں۔ یہاں پہ ایسے بھی ان کے والد صاحب ایسے ہیں، کوئی دیہاڑی کرتا ہے تو اپنے بچوں کو ہائی لیول کے اسکولوں کی طرف نہیں بھیج سکتا۔ اگر اس ایشو کی بیسک ریزن کو ہم دیکھا جائے، وہ ڈی او اور ڈپٹی ڈی او ہے نا، جو ایجوکیشن آفیسر ہیں، ہمارا سب سے زیادہ ایشو انہی سے ہے۔ ان لوگوں نے کبھی اس علاقے کا معائنہ نہیں کیا، کبھی اس اسکول کی طرف آ کے رخ نہیں کیا۔ آخر کیا وجہ ہے؟ یہ سوالیہ نشان ہے ڈی او کے لیے اور ڈپٹی ڈی او کے لیے کہ آپ لوگوں کے اپنے جو ڈسٹرکٹ کے اندر ایسے پسماندہ ایریا ہیں ایجوکیشن کے، ایسے مطلب کہ بچے یہاں پہ موجود ہیں جو ایجوکیشن کی طرف جانا چاہتے ہیں، جو اپنے فیوچر کو ڈارک سے نکال کے بہتر کرنا چاہتے ہیں، لیکن ڈی او ان چیزوں کو نظر انداز کر رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 4 سال ننا اسکول تیار ءِ، ننے ٹیچر اف۔ مالو ننا اسکول کچا ئس، ننا ٹیچر بسکہ، داسہ ننا اسکول پکا ءِ، نن ٹیچر خنپنہ۔ نن ہنداخہ سہب ئنا بش مرینہ، ٹوبہ اٹ کانہ، یخ اٹ ٹوبہ غا کانہ اسکول خواننگ کہ، ننا ٹیچر خننگپک۔ مدرسہ انت، مدرسہ خواننہ، ننے اسکول نا ٹیچر اف۔ بھاز آواز ہرفینن، درخواست بھی تسنن اسکول نا لیول آ، بھئی ننا اسکول پسماندہ اسکول اسے، بھئی داٹی مالو کچا اسک تو پدا پکا مسک، پد بھی مالو تعلیم خامخا کچائی نا دوران ٹی اسیتے ایٹی تہ، لیکن ہرا ٹائما پکا مسک تو دانا تعلیم بالکل ڈسٹرب مس۔ تو دا چناتے، دا طالب آتے خنسہ کل غریب اُراتان تعلق تخرہ، لیکن دافتا کوئی ہندنو بندغ ارے گڑاس تینا تے پرائیویٹ خوانفرہ، لیکن ہندنو بندغ ارے لیکن تینا تے پرائیویٹ خوانفنگ کپسہ۔ تو دافتا کل حق حساب کتاب تو ڈسٹرکٹ نا حساب آ مریک، بھئی ڈسٹرکٹ آن اور اوفتا بھلا معتبری تان ہندا ننا ریکویسٹ ءِ کہ بھئی ننے جلد از جلد اسہ ماسٹر اس ایتر کہ ننا اسکول نا تعلیم بحال مرے۔ خنارے کہ کلی نا ہرا چنکا چنکا چناک ئسر نت شپاد اور پریشانی نا عالم ٹی کہ ارے بریرہ، ہڑدے تینا اسکول نا گیٹ آ تولوک تینا ماسٹر نا انتظار اٹ 4 سال آن وخت ءِ تیر کرسا اٹ۔ اور اوتا ہندا سوال اس چنکا چناتو علاقائی مخلوق نا کہ خدارا داڑا کہ ارے ڈپٹی ایجوکیشن آفیسر گدر اور ڈی او سوراب اور ڈپٹی کمشنر ایکشن ہلے تاکہ ننا بروکا وخت چناتا ضائع مف۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔